大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjenan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinqacan, imaza i tua 15 suratan, imaza i tua 1 kalan patje 21 kalan. 創世記15章1至21節。 Pitjaivilivililj taicu a ivuin ti Yapuran nua Cemas a pakatua na pakisumalji a sinipakeljang. Tisun a ti Yapuran maya marekutj, uri ku ljakevin sun, sa ku pakalevain sun tua na penaramu, ayain. Ljakua tevelai ni Yapuran, tjaljapupiculan a Cemas, neka nu ku aljak, saka inika uri ku kamanguaqan a su sinipakaleva. Pai, ki sikamanguaq anga ni Ili Isi a se Tamaseke a caucau. Amin timadju nu uri sevalit tua ku kinisamuljan. Inika ken a su pavayan tua ku aljak. Manasika aicu a aljak nua cambuka sa sekaulan i tua ku kinacemekeljan, mana uri sevalit tua ku kinituayan a penuljat, aya. Inika cuay, lemangeda uta timadju tu ivuivu a Cemas a maya tucu. Azua sasekaulan a ti Ili Isi, inika uri sevalit, amin a su aljak nu uri makaya sevalit tua su nemanemanga, aya. Pai, ciurin timadju nua Cemas a pasa casaw, sa a ivui a maya tucu, pacunu a pasa kalevalevan, a semupu tua marka vitjuqan, a kinatjuruvu nua su tjaivilivililj, uri maru vitjuqan anga, ayain. Masalu ti Yapuran tua kai nua Cemas. Pai, pakananguaqen timadju nua Cemas a masasaluan nimadju. A ivuin uta timadju nua Cemas, tiaken Cemas aken, tiaken a na temiak tjanusun a kemasi Ur a pasa Papilun. Aicu a imaza uri ku sipapukadjunangan tjanusun, saka uri masan nisun anga a kinituayan a patje palaulaut, ayain. Ljakua kivada ti Yapuran, tjaljapupiculan a Cemas, anema ku sikeljang tu uri masan niaken a pauli taicu a kadjunangan, aya. Temevela a Cemas. Kacu tua luan katua iyu a tjara ita, katua kakiuvalan a iyu a uqaljay a ita, a tjelu anga a cavilj tua pinualjakan. Kacu uta tua vaduvadu katua bunay a tjara ita, sa pantjez a sema tjanuaken, aya. Pai, kemacu ti Yapuran tuazua marka a muziuzip a sema tjaiqayaw tua Cemas, sa pacevicevi a pinapapamamaw, sa rasudji a paqaqecev, azua marka a vutjulj nua muziuzip. Ljakua inika pinacacevicevi a qayaqayam. Manu miperper a semazua i tua vutjulj a marka qaqa. Ljakua viladi ni Yapuran. Ka uri maledep anga a qadaw, sekataqed ti Yapuran, manu miseleman a i tjaimadju tua na remenekutj. Pai, a ivuin timadju nua Cemas. Keljangu tu uri vaik sun a su tjaivilivililj a sema tua kadjunangan nua zuma, saka uri san sasekaulanen tiamadju azua sa paselapain a 400 a cavilj. Ljakua uri ku patavungen azua na seman sasekaulan a paselapay tjaiamadju a taqaljaqaljan. Pai, nu vaik tiamadju a kemasizua, uri kemacu a pakaliaw tua nemanemanga. Saka tisun uri ladruq a su nasi, sa su kana sulivat a patje macay sun, sa cevelin sun. Nu patje sika masan sepatj anga tua pinare aljaljakan nua su tjaivilivililj, uri kicepeliw anga tiamadju a semamaza. Ayatua uri kilalava aken a patje napenaramu anga a pasalisaliw nua Yamuri a caucau. Saka nakuya nu inika ku patavungen, sa ku viladi tiamadju a kemasi maza aya. Ka maledep anga a 'adaw sa kasulem, manu mapacun azua pucevucevulj, saka katje sapuyan a likezalj a cemalivat a marka vecekadan tua marka vutjulj. Pai, ki'eces a Cemas tjai Yapulan namaya tucu. Aicu a kadjunangan a kemasi tua lale'edian nua se Itiputu a patje tua pana i Yufarati. A kadjunangan nua Cini a caucau, nua Cinisi, nua Camuni, nua Ho, nua Pilisi, nua Livain, nua Amuri, nua Kanan, nua Kekasa a caucau, katua kadjunangan nua Yipuse a caucau, uri ku sipapukadjunangan tua su tjaivilivililj aya Cemas. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 創世記的15章1節到21節。Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen 上主的約。這個約有祝福，也有必須面對的困境。上主沒有只用美麗的祝福來包裝，而是將會遇到的苦難同時擺在亞伯蘭面前。 如同主在大馬士革呼召掃羅時，也是清楚指出他面前會有苦難，但他仍要對萬人為主做見證。 亞伯蘭與掃羅接受了呼召，因他們都全然相信上主。上主的約還有一個特別之處，就是關係的確定。這個約是一個長期的約，只有在一方人死亡或者違約時，約的效力才會改變。 另外，不同於一般君主的約是以上位者的好處為考量，上主的約卻是以人的利益為考量。為此，當以色列背約的時候，上主仍差遣先知向他們說話，期盼呼喚他的子民回頭， 避免遭禍。上主持守他與亞伯蘭所立的約，幾千年來都不改變。上主主動與人立約，讓一個族群蒙揀選。 這個約包含一個從無到有又到多的應許，就是亞伯蘭將有許多子孫來承接上主的應許。立約時，亞伯蘭還沒有兒子，但從立約那一刻起，上主的應許已然啟動。 凡相信上主的人，必見證這應許的實現。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman 上主的約。Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. 我如何面對上主應許的祝福中包含的苦難？我有信心與上主立約嗎？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, saka lja tjen a kinemenem tu aicu a sinipakinemnem nua Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. 與人立約的主，在你的應許中，雖然有我必須承受的苦難，求你幫助我將它當成祝福的一部分，讓我能因著信而得見你應許的實現。 奉主耶穌的名祈求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a miselaselang a semupu. Saka lja tjen a na tja maraluay tua mana a pa'eces nua Cemas tjanuitjen. Saka lja tjen a na masalu tua mana pazazekatj nua Cemas. Tjara acuvungin a mana tja varung nua tja Cemas, ayatua nu na kipaling itjen, nu na kisamulja itjen, nu na masalu itjen, nu na kipaling itjen tua mana pazazekatj nua Cemas, masalu aken. Tjara kinisenay, tjara acuvungin sakamaya a mana su vinarungan nua Cemas, sa ikana papupicul tjanuitjen a mapuljat, lja tjen a na suljivatj tucu a tja kini'adavan, 大家平安。